हाँ। घर पहुंच ग्या तो डाकण उल्टी आंवती हाण जुहारी में 100 रुपये मिले। झाळ तो बहोत आई, पर पी ग्या बात नै। घर आए, आत्यां ही घरआळी नै पीटणी शुरू कर दी। बोल्या, "आए रांड, मैं तन्नै लेण गया तो, केळे ले ग्या 500 के अर मन्नै 100 का नोट दिया।" पांच सात दिन बाद फेर वो 500 का नोट ध्यान में आ जा। फेर पीटणी शुरू कर दे। तो एक दिन पीटती हाण उसके बाबू नै देख लिया। उसका बाबू बोल्या, "ओ छोरे, क्यों पीट रह्या है बहू नै?" बोला, "बाबू, सांची पीटूं हूँ, मैं इसनै लेण गया था, केळे ले गया 500 के और मन्नै जुहारी में 100 का नोट दिया।" उसका बाबू बोला, "रे मेरी सुसरी के, पहलां तो न्यू बता, तू केले बेचण गया था कि बहू ल्याण गया था?" होए, मेरे एक बात फेर ध्यान आगी, के एक बै एक हनुमान जी का भगत था। खावै तो हनुमान जी का नाम, धोवै तो हनुमान जी का नाम, कुछ भी करै तो हनुमान जी का नाम। एक बै न्हाण लाग रह्या अर नंगा हो रह्या, कतीए नंगा, कुछ नहीं पहर रह्या, राम के नाम लेणे शुरू कर दिए हनुमान जी के। उस दिन बाबे नै सुण ली, प्रकट हो गए और उसनै देख के गुस्से में हो गए। बोल्या, "तेरे को सजा मिलेगी, तू नंगा नहाता है, तू नरक में जाएगा।" वो हनुमान जी का भगत बोल्या, तो बोल्या, "जी फिर मैं के सुरग में धार लूंगा, मैं भी नरक में ही चल्या जाऊंगा।" तो मेरे एक बात ध्यान में आगी, के एक हरियाणे का ताऊ किसे दूसरे गाम में तै भैंस ले कै आया, इब्बे यो ताऊ आया था, इसनै देख के यो बात याद आई है। तो पहलां साधन तो थे नी, तो पैदल ल्याया करते। हाईवे पै पुलिस आळे नै डाट लिया ताऊ, अर ताऊ ताईं बोल्या, "ओए, गाड़ी के कागज दिखा।" ताऊ अनपढ़ था, डरै भी था, तो बोल्या, "जी कागज तै कोन्या।" तो बोल्या, "फेर न्यू नी जाण देंगे।" तो वो ताऊ बोल्या के पहले भैंसां के पट्टे बणाया करते, जिसमें लिख्या करते कि भैंस का रंग किसा है, रूप किसा है। तो ताऊ बोल्या, "जी कागज तै कोन्या, यो पट्टा सै, यो रख ल्यो, कागज दे जाऊंगा अर पट्टा ले जाऊंगा।" अब ताऊ नै वो पट्टा किस में चाहवै था, ताऊ चल्या गया। अब उस्सै रात उस पुलिस आळे की छोरी का ब्याह था, तो वो पट्टा अर लगन एक ही जगह धर दिया। दोनों के कलर सेम हो गए, दोनों किताब एक सी कलर की थी। श्याम नै लगन का टेम होया, तो उस पट्टे नै ठा ले गेर, ले जा कै पंडत जी धोरै दे गेरा, बोले, "ओ पंडत जी, लगन पढ़ो।" तो पंडत जी लगन पढ़ने लागे। बोल्या, "जी रंग काळा।" बोल्या, "हैं, काळा तो नहीं था?" "अरे," बोल्या, "होगी, होगी, बेमार-शेमार, पड़ गया होगा थोड़ा बहुत सांवळा।" बोल्या, "काळे सींग।" बोल्या, "ओए।" "अरे," बोल्या, "घणे ही कोर्स चाल रहे हैं, एमबीए, कोई सा कर रही होगी।" बोल्या, "माथे फूल।" बोल्या, "हैं?" "अरे," बोल्या, "घणे ही ज्वेलरी सेट चाल रहे हैं, कोई सा ले रही होगी।" बोल्या, "काळी पूंछ।" बोल्या, "पूंछ भी होण लाग गी।" "अरे," बोल्या, "लांबी चोट्टी।" बोल्या, "6 महीने आगा की।" बोल्या, "ओ पंडत, सारी बात चाल जागी, पर यो नी चालै।" के नए दूध ना होवै। सारे काम कर लिए, झोटे कनै भी ले गए, डाक्टर कनै भी ले गए, सारे काम कर लिए। तो बड्डे बुजुर्गां कै आगै जिकरा कर्या, तो बड्डे बुजुर्गां नै बताई के इस भैंस नै पांच चार रोटियां में गूगल दे दे। तो बैरी घरां आ ग्या अर घरआळी तै आ कै बोल्या, "दिखे भागवान, पांच चार रोटी गूगल की बणा दे।" उसनै बणा दी अर बणा कै ऊपर ही ऊपर धर दी। तो उड़ी तै बाळकां का दादा आया, सोच्या, "आज तो रोटियां खातर याद ही ना करया।" झुक के देख्या तो कोई नहीं, सोची, "तू घाल ले अर खा ले।" अब ये गूगल आळी च्यारूं रोटी सरका ग्या। उड़ी तै वो कनै आगी तो अर वो भी आग्या। उसनै पूछी के रोटी बणा ली? बोली, "जी बणा तो ली, पर पीटो ना तो एक बात बताऊं।" बोल्या, "के?" बोली, "उननै तै बाळकां का दादा सरका ग्या।" बोल्या, "रे सरका ग्या जो सरका ग्या, पर किसे कै आगै जिकरा मत करिए।" वो बोली, "जी मैं तो किसे नै ना कहूँ, पर तड़कै ही पहल्यां अरड़ावैगा जब आपां नै बेरा पाट जागा।" एक बार म्हारे वो अनिल चाचा जी, ये रे, इन बरगे ताऊ जी दूसरे गांव तै भैंस ले कै आए। पहले के टैम में साधन तो थे नी, पैदल ल्या रे थे पकड़ के। तो रास्ते में एक पुलिस वाले नै रोक लिया अर भैंस की तरफ उंगली करके बोल्या, "ओए, गाड़ी के कागज दिखा।" अब भैंस के कौन से कागज बने करें? वो बोल्या, "जी कागज कोन्या।" बोल्या, "फिर नी जाण द्यूंगा।" तो पहले के टाइम में भैंसों के पट्टे बनाया करते, हुलिया बनाया करते, मतलब एक किताब सी बना दिया करते, उसमें लिख दिया करते, "भैंस का रंग इसा है, रूप इसा है।" बोल्या, "जी कागज कोन्या, यो भैंस के रंग रूप वाली किताब है, इसको रख लो, कागज दे जाऊंगा अर किताब ले जाऊंगा।" पुलिस वाला मान गया। वा किताब लेके अपने घर चल्या गया। तो जिस पुलिस वाले ने भैंस की वा हुलिया लिया था, शाम को उस पुलिस वाले की लड़की की शादी थी। तो लगन में, लगन वाली किताब को और भैंस वाली किताब को एक ही जगह रख दी, पता ही नहीं पड़ी कौण सी के है। अब शाम ने लगन पढ़न की टैम हुई, भैंस वाळी किताब उठा लेगे, ले जाके पंडित जी ते दे दी। बोल्या, "पंडित जी लगन पढ़ो।" पंडित जी लगन पढ़न लगे। बोल्या, "भाई रंग काळा।" बोल्या, "काळा? यार काळा तो नहीं था छोरी का।" "अरे," बोल्या, "होगी होगी बीमार सीमार, पड़ गया होगा थोड़ा बहुत सांवला।" बोल्या, "काळे सींग।" न्यू के, "सींग लिकड़ रहे हैं?" "अरे," बोला, "ना, घणे कोर्स चल रहे हैं, MA, BA, काले सींग भी कोई सा कोर्स होवेगा।" बोले, "एक काली पूंछ।" न्यू के, "पूंछ?" "अरे," बोला, "लाम्बी चोटी, बहुत भाषा चल रही है, कहते होंगे।" लास्ट में बोला के भाई, "चार थन।" न्यू के, "चार थन?" "अरे," बोला, "घणे कपड़ों के डिजाइन चाल रहे हैं, किते छप रे होंगे।" लास्ट में बोला, "छह महीने की ग्याभण।" बोला, "ओ पंडित जी।" एक बार एक मियां बीबी, पति पत्नी सुहागरात मनान खातर शिमला जा रहे थे। रेल में बैठ के जा रहे थे। रेल में दो सीट हों, एक लेट के जाने की अर एक नीचे। तो नीचे तो वो मियां बीबी बैठे और ऊपर म्हारे इन बरगे ताऊ जी लेट रहे थे। तो थोड़ी देर में वो जो पत्नी थी, पति ते बोली, न्यू कहे, "जी सुनते हो?" बोल्या, "हां, सुनाओ।" न्यू कहे, "मेरे तो ना आज सर में दर्द है।" बोल्या, "अच्छा, सिर में दर्द है?" सिर पकड़ा अर पकड़ के कर दिया। बोला, "हां, अब तो थोड़ा आराम सा है।" थोड़ी देर में बोली, "जी मेरे तो ना गले में भी दर्द है।" बोला, "अच्छा, गले में दर्द है?" गला पकड़्या, पकड़ के बोला, "हां, अब तो गले में भी आराम सा है।" अब ताऊ ऊपर लेट रा, ताऊ ने सोची कोई नाड़िया वैद है। ऊपर तै कूद गया अर खोल के पजामे ने, "वो बवासीर ने भी ठीक कर दिए।" ये मर्द बीर का झगड़ा हो गया और बीर कहे न्यू कि यो घर ते लिकड़ जा कहीं ताश तूश खेलने के चक्कर में तो तसल्ली सी आ जा। अर मर्द कह न्यू, "ए भगवान, इसने ठाए ले तू।" दोनों का झगड़ा। अर मर्द बोल्या, "ए हनुमान जी, 2.5 रुपये का परसाद चढ़ाऊंगा, इसने ठा ले।" होया न्यू, भगवान ने सुन ली, हनुमान ने। अब वा मरगी, गाम के लोग आगे, न्यू बोले, "ले चालो, ले चालो।" लेके अर्थी सजा ली। सारे लोग के, "राम नाम सत्त।" आगे खम्भा पड़े था, उसमें जा भिड़े, धरती में पड़गी और वह जिंदी होगी। आए पाछे कहण लगी, "हां, न्यू सोच्या था मैं मर जाऊंगी, मरी कोन्या, तेरी छाती पे फेर दाल दलूंगी।" अब हनुमान ते झगड़ा करे मर्द, न्यू, "2.5 रुपये भी खा गया, वह मरी भी नी, बहुत बुरी बात है हनुमान, तेरा मेरा झगड़ा।" न्यू बोले, "भाई बात सुन ले हनुमान जी, अब के 5 चढ़ाऊंगा जो यो मर जा।" कोई बात नहीं, वह फेर मर गई। अब सारे लोग अर्थी ठा के चले। न्यू बोला, "राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य है।" अगला बोला, "खम्भे ते बच के, खम्भे ते बच के।" तो भाई, एक बार साजिंदों के लिए, बहुत अच्छा वो दे रहे। जमाना इसा आ ग्या, दो चार बुढ़ड़ी 52 गज का घाघरा पहरी माता ने पूज्जण जा, गुलगुले पूड़े लेकी। अर वा रास्ता में बुढ़िया के पेशाब की हाजत होगी, एक हाथ में लोट्टा ले री, एक में गुलगुले पूड़े ले री। उसने सोची नीच्चै धरेगी तो खंडित हो जांगे, अर उसने दामण में कै नीच्चै बैठ की चुड़क चुड़क कर दिया। अर वा चाल पड़ी। गेल तै आई लुगाइयां ने देख्या, "हे देख," बोली, "रुको, पाणी बी पड़्या।" अर वा बैठी, जो वा थाळी कोडी होगी, दो चार गुलगुले पड़गे। गेलड़ी आई लुगाई, उनने देख्या, "ए गुलगुले बी पड़े हैं।" उनने अर वो लोट्टा पाणी का ओड़ै ए चढ़ा दिया अर दो चार गुलगुले उनने बी चढ़ा दिए। नू चढ़ते चढ़ते गुलगुले पूड़्यां के कती ढेर लाग्गे अर पूज्जण लाग्गी, ओड़ै ईब भी मेळा भरै अर उस माता का नाम धर्या मूतणी माता।